Bơ̆n pơih hơdai hăm inh lăm hla ar Mathiơ chăl 16. Bơ̆n hnhoi minh trong, trong 24. Yua kơ minh trong inh apinh đŏk 'bar wơ̆t. Nơ̆r đei chih thoi âu: Klaih kơ noh Yêsu khan kơ lu bơngai pơhrăm păng Sư: Dah bơngai bu wă kiơ̆ Inh, sư athei tŭk đĭ tơdrong sư kơdih păng tôi kơdih 'long pơglang chu lôch yua kơ wă kiơ̆ Inh. Klaih kơ noh Yêsu khan kơ lu bơngai pơhrăm păng Sư: Dah bơngai bu wă kiơ̆ Inh, sư athei tŭk đĭ tơdrong sư kơdih păng tôi kơdih 'long pơglang chu lôch yua kơ wă kiơ̆ Inh. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n tep măt tơm inh krao khan. Nhôn bơnê kơ Ih Kră Yang, truh kơ lăm jơ phŭt âu nhôn pơgơ̆p lăm tơdrong kŭm kuh Ih, truh kơ jơ 'nâu nhôn đei wă pơhrăm hơdai nơ̆r Ih. Kră Yang, tơchĕng nơ̆r Ih nơ̆r 'lơ̆ng dêh, nơ̆r goh, nơ̆r Ih nglang, nhôn ưh kĕ wă hlôh băt tôm ôh. Meng Ih ơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ơi, apinh Ih dơ̆ng tŏk bŏk rim 'nu kơ nhôn, wă Ih kơ tơ'blŏk kơ nhôn nơ̆r Ih, wă kơ nhôn gơh đei ming hơmet tơdrong đon lui nhôn kơplah nhôn rih sơnăm 'nao plơ̆ng âu, wă nhôn kiơ̆ Ih, mă trŏ thoi Ih wă đon Kră Yang. Tơdrong pơhrăm nơ̆r Ih âu nhôn bơnê kơ Ih, pôm jơhngơ̆m đon krao khan hơnăn Kon Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Apinh đĭ đăng bơ̆n tơ-oei. Jơ 'nâu inh bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, pơyom kuh kơ 'bok pơtho Hninh, wei lăng tơm hnam kŭm pơlei Pơdôr bơ̆n, kư̆m pơyom kuh kơ lu kră hnam yang lăm hnam kŭm, păng pơyom kuh kơ lu kră hnam yang đơ̆ng rim hnih kŭm, kư̆m pơyom kuh kơ đĭ đăng bơngai lui lăm pêng tŏ pơlei, lăm kŭm pơtrơp lăm jơ 'nâu. Lei jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kư̆m wei lăng tơdrong rih rim 'nu lu bơ̆n, mă loi hloh bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, kư̆m ăn bơ̆n đei rih hlôi sơnăm so 2024, kư̆m hlôi hloh bơih. 'Nâu bơ̆n kư̆m đei juă sơnăm 'nao, sơnăm 2025, năr 'nâu khei blŭng a lăm sơnăm 'nao. Bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, noh tơdrong pŭn dêh, păng 'nâu giĕng mă blŭng a bơ̆n đei kŭm, kơnh kư̆m đei đĭch đam 'Bok Kei-Dei, kư̆m đei wă kŭm tơdrong huch sa 'blŏk kơ Kră Yang dơ̆ng, tơchĕng 'nâu tơdrong mă pŭn dêh kơ lu bơ̆n bơngai mă lui kơ Kră Yang. Lei jơ 'nâu bơ̆n kư̆m đei pơhrăm hơdai lăm Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei, kiơ̆ kơ tơdrong 'nao 'lơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist, 'bok Mathiơ tơ chih lăm chăl 16 trong 24. Kăl bai pơma bơngai wă kiơ̆ Kră Yang. Inh apinh đŏk dơ̆ng păng 'măng lăm trong 24: Klaih kơ noh Yêsu khan kơ lu sư, apinh măt, kơ lu bơngai pơhrăm păng Sư: Bơngai bu wă kiơ̆ Inh, sư athei tŭk đĭ tơdrong sư kơdih păng tôi 'long pơglang chu lôch yua wă kiơ̆ Inh. Bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, 'nâu mă nơ̆r Kră Yang Sư đei pơma hơdai hăm lu bơngai jơ̆ng 'bang Sư sơ̆. Đơ̆ng rŏng kơ Kră Yang Yêsu roi tơ'bôh tơbăt kơ lu jơ̆ng 'bang Sư gah tơdrong wă khan Sư wă iŏk tơdrong gleh pơmat, iŏk tơdrong wă khan chu lôch, klaih noh Sư iung arih. Na Sư kư̆m đei pơma roi tơdrong 'nâu noh wă kơ lu jơ̆ng 'bang Sư băt kơnăl Kră Yang Yêsu. Lei noh na wă kơ sư wă khan kiơ̆ bơ̆ jang kơ Kră Yang, wă kơ đei yua 'năn Kră Yang kơ ư-ang. Noh tơdrong mă kăl tơm mă Kră Yang Yêsu Sư kư̆m wă kơ tơbăt hơđăl ăn kơ lu jơhngơ̆m pran, kơ lu bơngai pơhrăm păng Sư sơ̆. Wă kơ sư băt hơđăl lu bơngai bu wă kiơ̆ Kră Yang noh sư athei băt kơdih sư wă yak năm thoi yơ, noh athei băt kơ Kră Yang tơpă 'mơ̆i. Na lăm sư kiơ̆ Kră Yang wă gơh đei yua lăm tơdrong jang Kră Yang. Noh tơdrong bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei. Lei kiơ̆ kăl bai bơ̆n đei wă pơhrăm jơ phŭt 'nâu, bơngai wă kiơ̆ Kră Yang 'nâu, bơ̆n đei pơhrăm pêng tơdrong kăl tơm wă kơ bơngai wă kiơ̆ Kră Yang 'nâu. Mă minh, bơngai wă kiơ̆ Kră Yang 'nâu sư athei tŭk đĭ tơdrong sư kơdih na kiơ̆ Kră Yang. Tơchĕng 'nâu tơdrong mă gĭt kăl tơpă mă Kră Yang Sư wă kơ lu jơ̆ng 'bang Sư sơ̆, mă kơ lu bơ̆n dang ei kơplah bơ̆n lui, bơ̆n wă kiơ̆ Kră Yang, bơ̆ jang Kră Yang, kơplah bơ̆n arih hăm teh đak 'nâu, hơdrol hloh bơ̆n athei tŭk kơdih bơ̆n, wă khan tôm tơdrong bơ̆n kơdih bơ̆n 'nâu. Lei tơdrong mă hơdrol bơ̆n wă tŭk 'nâu, tơchĕng hơdrol hloh 'nâu wă khan bơ̆n athei wă kiơ̆ bơngai yơ, bơ̆n tŭk tơdrong kiơ, wă kiơ̆ bơngai bu noh, bơ̆n hơdrol hloh wă khan athei băt bơngai bơ̆n wă kiơ̆ noh, na bơ̆n sẵn sàng bơ̆n chịu tŭk kơdih bơ̆n kiơ̆ noh. Lei noh tơdrong mă kăl dêh, lei Kră Yang Sư kư̆m wă kơ lu jơ̆ng 'bang Sư sơ̆ kư̆m băt tơdrong thoi noh. Wă khan sư athei băt Tơ'ngla mă sư wă bơ̆ jang, wă kiơ̆ noh, wă kơkuh noh bu, lei na sư gơh pơ̆n tŭk kơdih sư wă bơ̆ jang, wă gơh đei yua lăm tơdrong jang Kră Yang. Tơchĕng kư̆m thoi 'bok Pôl lăm Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei chih lăm Jơ̆ng 'Bang chăl 9 trong 3 truh 6 'nâu. Kơplah mă 'bok Pôl bơ̆n băt wă khan sư wă pơm kơnê̆ lu bơngai lui, đang noh sư wă năm tơ pơlei Đamas noh wă pơrăm bơngai lui tơ noh ră, mă lei kơplah sư tơ'bơ̆p, sư băt kơ Kră Yang tơpă bơih, lei sư tŭk đĭ tơdrong sư kơdih. Mă khan tơdrong arih sư jơ noh bơ̆n băt, sư kơ bơngai hơgei, bơngai hlôh, bơngai wă khan kư̆m gơh pơma chung hăm sư noh nổi dêh chăl noh sơ̆. Tơdrong lui sư kư̆m pran kơtang. Mă lei sư tŭk đĭ tơdrong kơdih sư, tơdrong hơgei hlôh băt sư, địa vị sư noh, kơplah sư tơƀơ̆p Kră Yang tơpă noh sư kư̆m wă kiơ̆ Kră Yang, bơ̆ jang Kră Yang. Noh tơdrong bơ̆n bơnê Ƀok Kei-Dei, lei inh tơchĕng tơdrong tŭk kơdih bơ̆n noh tơdrong hloh wă kơ bơ̆n băt kơ Kră Yang tơpă lăm chăl arih bơ̆n. Noh minh ƀar dơ̆ng tŭk kơdih noh pơma kơ tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n kăl kơ weh ataih đơ̆ng lu bơngai mă pơm kơnê̆. Na nơ̆r Ƀok Kei-Dei kư̆m pơma lăm Jơ̆ng Ƀang chăl 2 trong 40 sư đei pơma 'nâu, inh apinh đŏk nơ̆r Ƀok Kei-Dei sơ̆n. Iĕm athei weh ataih đơ̆ng adrĕch adrung bơngai pơm kơnê̆ 'nâu. Noh mă nơ̆r Kră Yang sư pơma hơđăl wă kơ lu bơ̆n bơngai mă lui, bơngai mă kiơ̆ Kră Yang 'nâu. Tơdrong mă bơ̆n tŭk kơdih noh, noh khan bơ̆n athei weh tơklah đơ̆ng lu bơngai mă pơm kơnê̆ kơ bơ̆n, wă pơrăm tơdrong mă bơ̆n kiơ̆ Kră Yang, dah tơdrong kiơ noh. Bơ̆n kăl tách, bơ̆n kăl weh. 'Nâu tơdrong mă inh tơchĕng mă đơ̆ng kơdih inh mă truh tơ hnam tơnŏ kon inh kư̆m khan thoi 'nâu. Wă khan bơ̆n ưh bơ̆n dêh mă ngôi dêh lu bơngai mă ưh kơ wă kơ lui, lu bơngai mă pơm kơnê̆ noh bơ̆n kăl ngôi ataih ataih ƀiơ̆. Noh tơdrong mă bơ̆n nên wă khan khoảng cách bơ̆n hăm lu bơngai kơnê̆, hli bơ̆n dêh nang pơpil jê̆ lă kơnh tơdrong arih bơ̆n, bơ̆n oei 'maih pơm kiơ̆ akâu kar, wă khan sĕch akar bơ̆n 'maih pơm tơdrong mă bơ̆n ưh tam băt Kră Yang sơ̆. Lei inh tơchĕng tơdrong mă bơ̆n tŭk kơdih noh pơma kơ tơdrong arih 'maih wă bơ̆n juăt kơ pơm hmă lăm wă tơdrong arih bơ̆n sĕch akar bơ̆n noh, bơ̆n kăl tŭk đĭ tơdrong noh. Kơplah bơ̆n băt Kră Yang bơih, bơ̆n tŭk, bơ̆n ưh pă bơƀlŏk dơ̆ng tơdrong arih so bơ̆n noh. Noh tơdrong mă inh tơchĕng lei na bơ̆n wă đei tơdrong 'nâu na bơ̆n kăl kơ đei tơdrong băt Kră Yang tơpă mă, na bơ̆n pơ̆n tŭk tơdrong noh. Thậm chí lăm noh dơ̆ng bơ̆n kăl tŭk tơdrong jang bơ̆n, tơdrong jơ năr bơ̆n, jên tơmam bơ̆n. Thậm chí tơm noh kư̆m đei bơngai wă kiơ̆ Kră Yang, bơ̆ jang Kră Yang, sư kư̆m trả giá tơdrong hiong tơdrong jang kư̆m đei. Wă khan hiong tơdrong 'nâu tơdrong to lơ lơ tơdrong. Inh ƀôh 'nâu tơdrong mă inh đei kơtơ̆ng păng ƀôh tơ măt đei bơngai pơm kơdranh kơ inh. Tơpă đei minh 'nu bơngai ƀok bơtho wăn tơ viện sung. Sư bơngai bơtho tơdrong jang Ƀok Kei-Dei. Sư wă bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei, ƀôh hnam kŭm gĭt kơ chă teh wă pơm hnam kŭm, sư tĕch hnam, sư tĕch hnam sư 1 tỉ dôm na pơyơ̆r đĭ hloi. Thậm chí hnam tơnŏ sư ưh kơ đei, wă khan arih pă yơ ưh kơ băt kơ yua Ƀok Kei-Dei. Inh tơchĕng noh tơdrong wă khan thậm chí sư hy sinh noh yua kơ sư wă kiơ̆ Kră Yang, wih wăn Kră Yang. Inh tơchĕng ô sư pơm kơdranh noh, inh đak măt wă khan mơn khan chăp yua kơ bơ̆n ƀôh tơdrong đon lui wă kiơ̆ Kră Yang noh tih dêh. Lei tơdrong bơ̆n tŭk kơdih noh bơ̆n ưh pă arih 'maih kiơ. Inh tơchĕng noh, phương tiện, địa vị, tiện nghi sư noh, inh tơchĕng hiôk dêh, ƀok bơtho noh, hnam lăm thành phố tơm, mă lei khŏm tĕch wă kơ bơ̆ jang Ƀok Kei-Dei, kiơ̆ Kră Yang. Inh tơchĕng noh tơdrong mă bơ̆n tŭk kơdih 'nâu, mă đơ̆ng tơdrong arih bơ̆n, hăm lăm teh đak tơdrong kơnê̆ 'nâu, bơ̆n kăl ataih, mă tơdrong jang bơ̆n đơ̆ng kon theh bơ̆n đei hy sinh. Kư̆m đei lơ bơngai nai, kư̆m đei tŭk tơdrong jang 'nâu tơdrong jang to, yua kơ wă kiơ̆ Kră Yang. Noh tơdrong mă inh tơchĕng lei bơngai wă kiơ̆ Kră Yang tơpă noh sư xác định chăl arih sư, đơ̆ng sư băt Kră Yang noh sư athei tŭk đĭ kơdih sư. Mă khan bơ̆n lăng gĭt dêh bơih ră, bơ̆n lăng kăl dêh, đei yua dêh, hiôk dêh ră, mă lei bơ̆n wă kiơ̆ Kră Yang bơ̆n khŏm tơweh đĭ tơdrong noh, huay pơgăn bơ̆n wă bơ̆ jang kiơ̆ Kră Yang. Noh bơ̆n pơhrăm hơdai nơ̆r Ƀok Kei-Dei mă minh, bơngai wă kiơ̆ Kră Yang sư kăl athei tŭk đĭ tơdrong sư kơdih. Mă ƀar, tih 'nâu. Bơngai wă kiơ̆ Kră Yang 'nâu, mă ƀar 'nâu, sư athei chu tôi kơdih 'long pơglang na kiơ̆ Kră Yang. Tơdrong 'long pơglang, bơ̆n pơma gah 'long pơglang 'nâu. 'Long pơglang jơ̆ tơmam wă 'măn wă pơlôch lu bơngai yoch kơnê̆, dah lu bơngai pơm đĭch noh. 'Long pơglang jơ̆ tơmam wă khan pơlôch mă krưp dêh lu bơngai Rôm sơ̆. Na lu bơngai mă lôch đe pơ̆ng păl 'long pơglang noh, đe kư̆m pơgŏ sư tôi kơdih 'long pơglang noh năm truh tơ anih đe wă pơlôch sư noh. Inh tơchĕng lei tơdrong 'long pơglang 'nâu krưp dêh. Noh tơmam mă lu bơngai Rôm sư hơmet ăn lu bơngai mă yoch kơnê̆ tơpă. Wă pơ̆ng noh tơdrong mă lôch păl 'long pơglang bơ̆n ƀôh pơmat dêh. Lei 'nâu tơdrong ý nghĩa 'nâu wă thoi yơ ƀlŏk bơ̆n. Inh tơchĕng 'nâu tơdrong mă tơbăt kơ lu bơ̆n 'long pơglang noh bơ̆n ƀôh tơdrong thoi 'nâu. Lei mă lei kơplah mă kon bơngai bơ̆n pơm yoch sơ̆, Kră Yang bơ̆n Yêsu sư jur jing kon bơngai mă geh bơngai noh sư ưh kơ đei yoch, mă lei sư khŏm chu lôch tơ 'long pơglang sơ̆. Chu iŏk tơdrong pơmat tat tôi 'long pơglang năm tơ kông Gôlgôtha noh, đei lơ bơngai che ble tơhmăi kơsoh sư đak hai. Mă lei Kră Yang khŏm tôi tơƀôh noh tơdrong mă Kră Yang chu iŏk yua tơdrong yoch inh păng đĭ đăng lu bơ̆n. Mă trŏ pơ̆ng tơ 'long pơglang, lôch păl 'long pơglang noh lê̆ lu bơ̆n, mă lei yua Kră Yang 'mêm, Kră Yang khŏm lôch tuh tang bơ̆n. Tơchĕng noh tơdrong mă kăl tih dêh, lê̆ bơngai bu wă lui kiơ̆ Kră Yang, wă wih wăn bơ̆ jang Kră Yang noh, bơngai noh khŏm tôi kơdih 'long pơglang. Noh wă khan pơma hơđăl wă khan sư athei băt kơdih bơngai yoch. Na drơ̆ng bơngai yoch na lui iŏk Kră Yang, lê̆ bơ̆n gơh kiơ̆ Kră Yang đei tơdrong arih ling lang. Noh tơdrong bơnê 'Bok Kei-Dei. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m pơma lăm sơ̆p hla ar Luka chăl 14 trong 27 sư đei pơma thoi 'nâu: Bơngai bu ưh kơ chu tôi 'long pơglang sư kơdih lôch kiơ̆ inh, bơngai noh ưh kơ gơh jing bơngai kiơ̆ inh ôh. Noh tơdrong bơ̆n 'bôh nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơma hơđăl. Wă khan dah bơ̆n ưh kơ drơ̆ng wă khan păl 'long pơglang noh Kră Yang lôch noh yua tơdrong yoch bơ̆n, lê̆ bơ̆n ưh bơngai kiơ̆ Kră Yang ôh. Noh Kră Yang pơma hơđăl tơpă băt ăn kơ lu bơ̆n. Lê̆ tơchĕng lu bơ̆n băt lăm bơ̆t jơ̆ng 'long pơglang noh Kră Yang lôch noh yua tơdrong yoch inh đĭ đăng lu bơ̆n. Lê̆ bơ̆n bơngai wă kiơ̆ Kră Yang bơ̆n khŏm iŏk 'blŏk tơdrong âu, bơ̆n khŏm chu tôi 'long pơglang kiơ̆ Kră Yang. Noh pơma gah bơhngol bơ̆n hăm Kră Yang. Mă lei gah sĕch akar bơ̆n kơplah bơ̆n arih lui bơ̆ jang kơ Kră Yang lăm teh đak 'nâu, bơ̆n wih wăn bơ̆ jang 'nâu kư̆m đei tơdrong gleh hơnat. 'Nâu tơdrong mă tơchĕng đĭ đăng lu bơ̆n bơngai mă lui Kră Yang kư̆m mơn hơđăl. Kơplah đơ̆ng năr bơ̆n lui đei Kră Yang bơih, wei gô Kră Yang, răp gô Kră Yang wă jur 'nâu noh, bơ̆n bơ̆ jang đei tơdrong gleh hơnat kơ lu bơ̆n. 'Nâu tơdrong mă inh 'bôh păng băt phŏ lu mă bơngai 'lŏ kră lăm hnam kŭm bơ̆n âu. Sư lui đunh sơnăm mơn wă tơdrong lui kơ Kră Yang, kiơ̆ Kră Yang, bơ̆n tôi 'long pơglang noh kư̆m gleh pơmat tat. Tơdrong bơ̆n tôi 'long pơglang noh ưh pơma khan nghĩa đen khan bơ̆n chĕp 'long pơglang tôi rim năr, ưh kơ đei. Pơma tơdrong arih bơ̆n kiơ̆ Kră Yang rim năr noh đei tơ'bơ̆p tơdrong gleh truh hơnat. Noh kư̆m tơdrong pơmat lu bơ̆n tơchĕng kư̆m hơnat dêh. Mă inh mơn kơdih inh bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei, lui 'Bok Kei-Dei kư̆m 'nao wă khan ưh bĭ wă dôm yơ sơnăm mơ̆n ră, 'nao mơ̆n ră, mă lei inh 'bôh tơdrong wă bơ̆ jang kiơ̆ Kră Yang gleh tơpă, trong Kră Yang hơnat tơpă. Tơdah ưh đei Kră Yang dŏng bơ̆n, bơ̆n ưh khŏm lui kơnang Kră Yang tơchĕng bơ̆n ưh kĕ hơnat dêh. Lei apinh 'Bok Kei-Dei kư̆m tơgŭm inh păng đĭ đăng bơ̆n. Kơplah bơ̆n kiơ̆ Kră Yang noh bơ̆n khŏm hy sinh wă khan jơ năr bơ̆n, kơ thê jên tơmam bơ̆n, tơdrong kiơ kiơ noh nai yua kơ tơdrong jang Kră Yang. Tơ hei kư̆m đei pơm kơdranh kơ lu bơngai lui bơ̆n lăm đe pêng tŏ pơlei hơdrol kơ hei nơh. Tơdrong bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei nơh. Kơplah nhôn mă tơiung pơm hnam kŭm tơ đak iŏk sŭng. Jên tơmam ưh kơ đei nơh. Tơchĕng jang tơ âu tơ to lơ lơ tơdrong jang tơchĕng gleh hơnat. Phŏ lăp kơnh đei buăl pơma kơ bơ̆n jĭ dêh. Mă lei bơ̆n 'meh wă chă tơdrong jang đei jên wă gơh pơm tơiung hnam 'Bok Kei-Dei. Mă lei đei buăl ưh tơchĕng thoi yơ kư̆m pơma kơ bơ̆n lơ lơ tơdrong hơnat dêh. 'Bôh mă loi nhôn jang tơ bro hơđong sŭng. Tơ kông kŏ na groi kông na đak wă bơ̆n pruh pơgang hei pŭ 'binh mă jĭt dôm lĭt nơh. Rim 'nu bơngai pruh wă gia hloh hloh kơ kơ̆l. Na pruh pơgang na wă năm wih rŏng na trong krang kông lơ gơh gia năm tơ hnăp na jơ̆ blŭng pơgang nhen tơ hum. Ô, gleh ling lang pơmat dêh. Noh yua kơ hơnăn Kră Yang bơ̆n bơ̆ jang wă ư-ang hơnăn Kră Yang wă chă jên tơmam wă bơ̆ jang Kră Yang, kiơ̆ Kră Yang. Ô, gleh hơnat 'bôh bơngai lui bơngai bơ̆ jang tơ hy sinh. 'Bôh tơdrong hơnat. Thậm chí đơ̆ng rŏng dơ̆ng nhôn kư̆m đei jang tơ anih 'nê mơ̆n chong keo. Kư̆m chong. Thậm chí wă jên tơmam kư̆m ưh tôm mah. 'Nhot sa kư̆m kơ đei. Wă khan mă lei hơdrin chă sa phĕ hla 'nhot dui brah. Mă truh brŏk tơ hnam, đe kon hơ'lơ̆p doi tơkan kư̆m 'meh wă đe apinh jên răt sa 'bĕng mă lei lơ̆m kơdŭng kư̆m hoi kơ đei minh bâu wă ăn kơ kon sa. Tơchĕng 'nâu tơdrong tra cha bơ̆n bơ̆ jang tôi 'long pơglang wă khan 'nê lah tơdrong arih bơ̆n kiơ̆ Kră Yang nơh. Sư tơ'bơ̆p kơ lu bơ̆n thoi noh. Mă tơchĕng noh tơdrong bơ̆n 'bôh tơdah bơ̆n ưh chấp nhận tơdrong bơ̆n kiơ̆ Kră Yang, lei tơchĕng bơ̆n kơdŭn lei bơ̆n thua. Mă lei bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, kơplah bơ̆n kiơ̆ Kră Yang noh, bơ̆n tôi 'long pơglang kiơ̆ Kră Yang noh, pơmat noh. Noh yua lĕch mă hậu quả tơm jơ̆ đơ̆ng bơ̆n 'mơ̆i gây ra. Tơchĕng lê̆ Kră Yang pơm keh bơih. Lê̆ bơ̆n wă kiơ̆ tơdrong noh, bơ̆n wă jing 'lơ̆ng noh, bơ̆n kăl pơm kiơ̆ tơdrong noh. Noh tơdrong bơnê 'Bok Kei-Dei. Noh bơ̆n pơhrăm mă 'bar. Mă pêng tuch luch noh. Bơngai wă kiơ̆ Kră Yang noh, mă pêng noh sư athei chu lôch yua kơ wă kiơ̆ Kră Yang. Tơdrong chu lôch noh pơma gah akâu so bơ̆n. Tơchĕng bơ̆n bơngai mă lui kơ Kră Yang Yêsu Krist, đơ̆ng năr bơ̆n lui đei Yêsu bơih noh, tơdrong gah bơhngol bơ̆n klaih bơih. Mă lei gah akâu so bơ̆n noh sư oei oei chĕp lăm lu bơ̆n đĕch. Dĭng dang yơ mă bơ̆n lôch, mă truh mă năr Kră Yang jur, bơdoh kơnh nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan: Lu bơngai lôch sư iung arih, tơplih akâu 'nao, na bơngai mă oei arih, na tơplih akâu 'nao ưh đei minh teh măt, bơdoh bơ̆n đei hrŭk akâu 'nao, thoi mă Yêsu mă iung arih sơ̆ noh. Akâu noh noh, wă khan bơ̆n akâu 'nao bơih. Mă lei jơ 'nâu bơ̆n oei đei akâu so. Lei wă khan bơ̆n khŏm pơlôch akâu so bơ̆n 'nâu, wă khan bơ̆n athei ăn Kră Yang, wă khan pŭ iŏk Kră Yang wơ̆r pơgơ̆r lei bơ̆n gơh kĕ jei, dah ưh hoi kĕ jei ôh. Na inh pơtih gia kơ bơ̆n wă bơ̆n hlôh 'bônh wă khan dai bơ̆n lăng thoi lăm tơ teh noh. Bơ̆n đei 'bôh 'nhĕt tơruă, bơ̆n tơ nhôn krao khan tơruă dah 'nhĕt chih la noh. Bơ̆n wă kơ sư lôch noh, bơ̆n iŏk tơmam kiơ kơpal bơ̆n dan lĕ. Dan lĕ bơdoh dang iŏk kơ khei thoi. Bơ̆n pôk tơmam noh, bơ̆n lăng bơdoh 'biâu pă đei 'nhĕt chăt bơih. Noh mă loi lu 'lŏ kră bŏ kinh nghiệm tơdrong noh. Bơ̆n lăng 'biâu 'nhĕt pă chăt mă lei tơpă 'nhĕt noh hăm lôch tơpă tơ ưh? Ưh đei ôh. Bơ̆n ming lê̆ tơ nai 'biâu dah dang minh tuần dah mă minh khei 'bar khei đơ̆ng rŏng kơ 'nhĕt gô chăt lê̆ lai đĕch. Akâu so bơ̆n kư̆m thoi noh 'nĕ. Wă khan tơdah bơ̆n ưh ăn Yêsu pơgơ̆r chông hnhăk wơ̆r bơ̆n lê̆ bơ̆n yak năm lăm teh đak kiơ̆ Kră Yang ưh kĕ ôh. Chắc chắn akâu so bơ̆n gô gơ̆ bơ̆n, bơ̆n gô kơtơih pơ̆k. Noh tơdrong mă apinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n, wă kơ bơ̆n băt tơdrong 'nâu, wă bơ̆n athei chu lôch bơ̆n, chu lôch wă khan bơ̆n ăn Yêsu pơgơ̆r chăl arih bơ̆n yak năm. Noh tơdrong bơnê 'Bok Kei-Dei mă loi bơ̆n arih lăm sơnăm 2025 'nâu. Wă kơ 'Bok Kei-Dei đei 'Bok Kei-Dei wei lăng bơ̆n. Thoi noh kơ 'bok Pôl kư̆m pơma lăm Galati chăl 2 trong 20 sư đei pơma hơdăl sơngăn. Inh apinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei thoi âu. Inh dang lĕ lôch hơdai hăm Yêsu Krist tơ 'long pơglang sơ̆ bơih. Yua kơ akâu inh kơdih ưh kơ gơh pơm minh tơdrong kiơ ôh. Na dang ei inh ưh pă gơnang kơ akâu inh kơdih bơih. Inh gơnang kơ Yêsu Krist mă arih lăm akâu inh. Lê̆ kơ Sư chă dui ba inh kiơ̆ kơ tơdrong Sư wă. Inh gơnang kơ Sư yua kơ Sư Kon 'Bok Kei-Dei tơpă. Sư 'mêm mơnat kơ inh mah ăn akâu Sư kơdih lôch tang inh. Noh, bơ̆n 'bôh 'bok Pôl khan sư thoi inh pơma hei. Sư bơngai mă bơ̆n tơchĕng ăn pơting wă sư bơ̆n ưh kơ bơm sư. Mă lei đơ̆ng sư băt Kră Yang tơpă noh, wă khan akâu sư noh wă kiơ̆ Kră Yang noh, dah sư ưh ăn Kră Yang pơgơ̆r, ưh ăn Kră Yang chông hnhăk, sư ưh kĕ ôh. Sư mơ̆ng Kră Yang dui ba sư, noh pơma wă khan đầu phục Kră Yang bơih lah. Chu ăn Kră Yang, lei noh bơ̆n gơh kiơ̆ Kră Yang, na bơ̆n bơ̆ jang, lui Kră Yang gơh đei yua. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei kơ pơma mơ̆n lăm sơ̆p hla ar Yôhan chăl 6 trong 68, 60 'nâu. 'Nâu 'bok Pêtrôs sư đei pơma. Pêtrôs khan kơ lu sư, ơ 'Bok, nhôn wă kiơ̆ bu dơ̆ng lĕ, tơdrong Ih bơtho khan wă kơ nhôn gô arih ling lang tơpă, nhôn lui bơih kơ Ih, nhôn băt kơ Ih Kon 'Bok Kei-Dei 'lơ̆ng păt. 'Nâu mă 'bok Pêtrôs sư kư̆m sak wĕt đon lui sư băt tơpă, 'nguaih kơ Yêsu, wă kiơ̆ Kră Yang, chu ăn Kră Yang pơgơ̆r chông hnhăk, lei sư gơh kĕ hlôi hloh. Noh tơdrong tơchĕng mă đĭ đăng lu bơ̆n, bơ̆n oei pơjăng jăr, kơplah bơ̆n oei arih lăm teh đak 'nâu. Kră Yang tam mă jur iŏk bơ̆n 'nâu, bơ̆n wă pơlôch akâu so bơ̆n 'nâu, bơ̆n athei ăn Kră Yang pơgơ̆r bơ̆n. Bơ̆n hli weh, chăl arih bơ̆n kơplah bơ̆n oei chang gô Kră Yang 'nâu, bơ̆n arih lăm teh đak 'nâu, dah bơ̆n ưh ăn Kră Yang pơgơ̆r chông hnhăk bơ̆n, lei hli kơ bơ̆n ăn akâu so bơ̆n, bơ̆n lê̆ Kră Yang tơ 'ma 'ngiĕo noh, lei chắc chắn bơ̆n ưh kĕ ôh. Bơ̆n 'bôh thoi lu bơngai lui chăl hơdrol sơ̆ mă loi, lu bơngai Israel mă Kră Yang chông lĕch đơ̆ng dêh Êjiptơ sơ̆ năm tơ dêh char Kanaan, lăm noh kơ 'Bok Kei-Dei ăn phep sư lưu lạc lăm đồng vắng noh. Lăm noh tơchĕng chăl arih lu sư noh, gơ̆p áp dụng tơ bơ̆n 'nĕ. Lu bơngai mă Kră Yang chông đơ̆ng dêh Israel mă năm tơ noh noh. Lơ bơngai wă khan jơ̆ mă jơ̆ đĭ đăng sư kơ lôch tơ lăm char glă đĕch, ưh truh tơ dêh Kanaan. Bơ̆n băt lăm noh kơ 'bar 'nu đĕch truh tơ lăm dêh char Kanaan mă tuch luch noh. Mă truh lăm noh thoi sâu se sư đĕch. Mă lei bơngai mă đơ̆ng jơhnơr mă đơ̆ng lĕch đơ̆ng dêh Êjiptơ noh 'bar 'nu bơ̆n băt 'bok Kalep hăm Yôsuê đĕch. Tơchĕng noh chăl trong sư kiơ̆ Kră Yang pơkă wă năm tơ anih Kanaan noh. Tơchĕng lu bơ̆n wă năm kiơ̆ Kră Yang wă wih tơ dêh char 'Bok Kei-Dei mă arih ling lang noh. Lăm chăl arih bơ̆n, bơ̆n kăl kơ đei tơdrong arih ăn Kră Yang pơgơ̆r chông hnhăk bơ̆n, wă bơ̆n gơh kĕ jei. Dah ưh noh hli bơ̆n ưh kĕ, kơnh bơ̆n kơtơih pơ̆k. Lei nơ̆r 'Bok Kei-Dei kơ pơma tuch luch noh, lăm Mathiơ chăl 16 noh mơ̆n, trong pơtrơp, trong 25, inh pinh đŏk sơ̆. Bơngai bu ưh kơ chu lôch yua kơ tơdrong Inh, bơngai noh gô lôch hoh hoh đĕch, ưh kơ yua kiơ. Bơngai bu chu lôch yua kơ tơdrong Inh, sư noh gô arih ling lang. Pinh Kră Yang tơgŭm lu bơ̆n, wă bơ̆n arih bơngai mă kiơ̆ Kră Yang, bơ̆n athei chu lôch akâu so bơ̆n ăn Kră Yang pơgơ̆r chông hnhăk lăm sơnăm 2025 noh, wă kiơ̆ thoi 'Bok Kei-Dei wă lăp đon, wă tơdrong jang Kră Yang gơh đei yua, anăn Kră Yang gơh ư-ang. Pinh 'Bok Kei-Dei tơgŭm bơ̆n. Jơ 'nâu bơ̆n pơtôch nơ̆r, lei bơngai wă kiơ̆ Kră Yang noh adrol hloh sư athei tŭk đĭ tơdrong sư kơdih na kiơ̆ Kră Yang. Mă 'bar, bơngai wă kiơ̆ Kră Yang noh sư athei chu tôi kơdih 'long pơglang na kiơ̆ Kră Yang. Mă pêng, bơngai wă kiơ̆ Kră Yang noh sư athei chu lôch, wă akâu so sư ăn Kră Yang pơgơ̆r chông hnhăk chăl arih sư, na sư kiơ̆ Kră Yang gơh đei yua. Noh tơdrong bơ̆n đei bơnê 'Bok Kei-Dei, inh kư̆m đei tơgŭm bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm jơ phŭt âu, pinh bơnê kuh kơ 'Bok Kei-Dei, pơyom kuh kơ đĭ đăng, jang na pơjeh.